Byenveni pour en tou nouvo progranm 2020, e zisteman avek mwan dan stidyo la se Msye Waven William, ansyen manm Lasanble Nasyonal, kandida ki ti pour United Seychelles dan distrik Grand Anse. Nou rapel ki dan dernyen sesyon Lasanble Nasyonal, Onorab Waven William, ansyen Onorab Waven William, ti fer en deklarasyon ki i nepli en manm United Seychelles. Onorab William, byenveni. Clive, mon ti a kontan remersye ou ki ou'n envit mwan pour mwan kapab annan en pti dyalog avek ou. Premyerman, mon ti a kontan loue mon Bondye akoz tou laglwar i pour li dan sa travay ki mon fer. Pour premye kestyon ki mon pou demann ou la, pour premye fwa dan listwar parti o pouvwar, keksoz koumsa i arive. Bokou dimoun i wonder akoz ki sa in push ou to that limit. Espesyalman dimoun ki ti deza dan politik, ou'n tournen, e la sa in arive. Rezon ki'n pous mwan pour pran sa desizyon, i pa en desizyon ki'n vin spontaneously dan Lasanble, pour mwan dir. Me i en akimilasyon bann fason fer e leksperyans ki mon'n pas atraver depi ler ki mon'n ganny sispann lo Komite Santral, e prensipalman vizavi travay ki annan pour fer dan Lasanble Nasyonal e osi dan distrik kot zabitan in elekte mwan. Ok. Petet reaksyon bann dimoun, sirtou dan distrik, bann zabitan, ler ou'n fer en lanons koumsa, ou ti fer sa resaman la, ki bann reaksyon ki ou'n gannyen? Be, i annan dimoun ki'n swiv mon parkour depi ler mon'n ganny sispann, bann alegasyon ki mon'n fer vizavi akoz ki mon ti ganny sispann. E parey mon ti pe dir oparavan, se ki mon sispansyon in vin atraver ki lafason ki mon'n pran vot dan Lasanble e lafason ki mon koze dan met lentere pep Grand Anse Mahe e osi pep an zeneral Seselwa. Me mon ti vwar mwan pe travay anba presyon kot mon ti pe bezwen toultan pe ganny akize oswa enteroze pour lafason ki mon'n pran vot oswa koze. Ki finalman Komite Santral, son prezidan, in dir mwan ki mon pou kapab reste si mon tonm dakor avek de kondisyon. E son de kondisyon sete enn, ki mon demann zot leskiz, e dezyenmman, ki mon dir ki mon pa pou al pran okenn vot avek lot kote, e ki mon pa pou fer ankor. So, mon pa ti santi poudir mon'n fer okenn keksoz mal, letan ou pe defann lentere ou distrik, letan ou pe met problenm dimoun parey sa zabitan i anvi ou mete dan Lasanble. E pa oubliye, nou'n ganny elekte pour nou al defann nou distrik e zentere nou bann dimoun. So, lo sa baz, mon pa ti kapab aksepte sa de kondisyon, akoz mon santi poudir mon ti pe al anmar mon lanmen, e pa kree sa lespas pour mwan kapab koze libreman dan Lasanble. So, zot ti pran en vot kont mwan, endefiniman. E ler ou pran en vot endefiniman, savedir ou'n ganny pouse. So, i annan plis ki en an depi ler ki sa sitiasyon in devlope. Wi. E prezan mon santi poudir, be, mon pe ganny sere pour kapab fer mon travay dan distrik. E anmenmtan, dan Lasanble, mon ti vwar li en pti pe vreman difisil parfwa pour kapab avans mon azanda distrik parey mon ti ava kontan, letan dimoun pe anvi zot swazir kan ou pou koze, e kan ki zot pou, mon kapab dir, donn ou en sans pour kapab met bann size ki ou santi poudir i dan lentere nasyonal, i dan lentere ou distrik. Zis pour atir latansyon ki nou'n deza fer en interview avek LGB, sa letan, dan sizyenm Lasanble Nasyonal, ki ti pe koz en pti pe lo sa sitiasyon Onorab Waven William. Annou vwar. Be, i lib. Mon apresye Onorab William, mon'n travay ek li pandan kantite letan, nou en pe preske ansanm ansanm, nou share kantite pwennvi, kantite keksoz. Me ou konnen, dan lavi politik, tou dimoun, e sirtou konmela dan Sesel, kot laliberte dekspresyon in ogmante. E anba gidans Prezidan Faure, en kantite keksoz, enstitisyon ki'n vini, dimoun i lib fer mannyer, parski mannyer i anvi pran desizyon. Be, en dimoun i deside ozordi i avek en parti, i war nesesite pour sanze, i deside sorti sanze. I son liberte, i son swa, son desizyon. E mwan, ler en dimoun i deside en keksoz, mwan mon deside pour retire ozordi. La. Be, mon swa, mon'n anvi fer li. En boug dir mwan, be, Charles, reste, ou konnen si ou ale. Non, mon'n anvi fer li, mon lib pou fer li. Lasante i annan osi en soz. So ou annan tou sa swa. Be li in lib, i son swa, e mon respekte son swa. Mon respekte, mon dir li mersi, nou'n travay ansanm. Mon pa pran okenn lofans dan okenn kwa ke se swa. It's his decision e mon respekte. Ou war sa, dan tou pei i arive. Tou demokrasi. La ou swiv Langleter, ou swiv Lanmerik, partou, bann gran, gran demokrasi, sa i vin pli souvan. Azordi, annan la, get Moris, get Moris. Moris, nou dir, be zot, be konmsi zot tro sanze. E zot swa. Ou konpran? Demen i kapab redeside li. I don't know. Mon pa dir li fer sa, be i son swa. E dimoun dan lot parti i kapab osi sanze, vin avek nou. Dimoun ek nou, kar ozordi, sakenn son lentere, sakenn son fason, e pour mwan, napa nanryen drol ek sa. Napa nanryen drol, it is only healthy politics and I see it that way. Onorab William, petet la sa pwen la, ki arive avek ou, ou nepli en manm Lasanble, me selman ou'n montre ou lentansyon pour debout ankor dan distrik? Wi, mon'n montre mon lentansyon pour debout ankor, me pa anba parasol US, akoz zot in fini annan zot kandida. E mwan mon'n deside pour al siport lo kote LDS. OK. Wi. E mon santi pour dir lefe ki ozordi lafason ki politik i ete Sesel e lekspektasyon bann dimoun vizavi ladministrasyon ki deza pe gouvernen ozordi la, me i annan bokou keksoz ki pa pe mars byen pour en bon pe letan. E ou trouve bann desizyon ki ganny fer, e parey ou konnen, dan Lasanble nou'n toultan pe anmenn en leokri konstaman vizavi konsiltasyon. E malgre ki sa leokri in ganny fer souvan dan Lasanble, me ou vwar pour dir lo kote egzekitif li menm li, zot zis koze sa mo konsiltasyon, me fran konsiltasyon pa pe ganny fer avek bann dimoun o nivo distrik. Letan mon pe dir o nivo distrik, lotorite distrik, kot zot vini, ou santi zot annan en fason konmsi vin enpoze, ouswa fini pran desizyon, epi envit ou pour konsilte kan desizyon in fini ganny pran, dan ki fason keksoz pour ganny fer. E i annan plizyer legzanp dan distrik kot zot in zis vini e keksoz in ganny fer, me san enkli bann leksperyans ouswa bann zabitan ki konnen dan tel rezyon ouswa dan tel senaryo ki mannyer keksoz i ete, ou vwar pour dir i annan bann proze ki ganny fer ki i pa vreman pe reponn a bezwen ouswa swe bann zabitan dan distrik. Avan ki nou al en pti pe petet lo Lasanble li menm li, travay Lasanble, espesyalman lefe ki in ganny terminen prematurely son manda, eski ou pe konfirmen ozordi ki ou ofisyelman en manm LDS ouswa i ankor? Sa semenn la, tou keksoz pe ganny konkretize akoz i annan en prosedir. Me definitivman, mon lespri in fini ganny, mon'n fini konmsi konnen lo ki kote mon pou debout. So, parey mon dir, se prosedir pe ganny swiv pour kapab ofisyelman ganny rekonnet konman en manm parti LDS. Ou'n deza petet mazin lo sa laspe debout konman en kandida endepandan dan ou distrik? Sa lide in toultan la, e letan mon ti pe pas atraver sa bann sitiasyon, bokou bann zabitan osi zot ti pe dir mwan ki petet mon devret konsider osi al debout endepandan. Me mon pou dir ozordi ki letan mon'n fer tou bann evalyasyon devlopman politik dan Sesel e lafason ki sitwayen an zeneral, dan tou sekter, zot regard sa laspe devlopman dan pei, mon vwar ki en kandida endepandan ozordi, si en bon pe eleman, par egzanp, finansman e konprenezon bann dimoun vizavi travay en manm Lasanble, e an menm tan ou vwar pou dir i annan sa nesesite pou osi revwar serten lartik dan nou Konstitisyon. E osi, sa osi pou ede osi ki Standing Order, parey ou konnen, in ganny amande, me i annan serten keksoz ki nou pa kapab touse akoz ou pou bezwen amann Konstitisyon avan ler ki ou kapab fer antre sa bann nouvo lespri. E dan sa bann sirkonstans parey, pou en manm endepandan, i vreman difisil. I vreman difisil, menm si, parey mon dir, i annan swe serten bann dimoun, i annan swe plen dimoun ki petet zot ava kontan vwar en kandida endepandan, me koze li menm, san ki bann dimoun i vreman regard li dan en konteks, mon kapab dir, global, ou pou vwar poudir, be sa kandida finalman, son lavi pa pou fasil, akoz ekspektasyon ki pep i annan la deor, sirtou vizavi en manm elekte. E i annan bokou pou fer vizavi laspe sansibiliz dimoun lo vreman sa travay en manm Lasanble e osi politik dan pei. Me sirtou sa la, akoz i bezwen pran en lapros konpreansiv, kot dimoun finalman i ava konpran konmsi ki mannyer keksoz i ete. E i trakasan, me ou konstate ki bokou dimoun pa vreman konn zot drwa dan Konstitisyon e ki fason bann diferan brans gouvernans zot marse. Me parey mon dir, i annan en bon pe travay pou fer, pou sansibiliz dimoun lo vreman ki bann diferan lenstitisyon, zot rol e zot responsabilite i ete. Ou konnen ou ti'n ariv a en pwen dan ou karyer konman anbasader, ou konnen, the height of your career, e ou retourn ankor dan Lasanble. Petet sa desizyon pou refer sa pa, mon ava dir li an aryer akoz ou konnen ou ti'n progrese a en nivo ki, pou bokou dimoun, sa i ti pou en pti pe, pou retourn back dan Lasanble, petet sa desizyon li menm li. Eski i ti en keksoz ki ti fasil? Eski i ti en keksoz ki ou ti anvi, ouswa ou ti ganny demande par parti? Mon kontan ou'n demann mwan sa kestyon, Clive. Me mon a dir ou ki dan pozisyon anbasader, mon ti pe al ariv mon letan kot ti sipoze annan rotasyon. Me an menm tan, mon a dir piblikman ki ti annan en lorganizasyon ki ti pe anvi mon vin travay avek zot aletranze. Me ou konnen, letan mon'n vin vote 2015 pou eleksyon prezidansyel, letan mon'n vini, ou zwenn avek ou bann dimoun ki ou ti abitye travay avek lo bann komite. E letan premye rezilta i ti donnen, ou ti santi konmsi ki distrik konmsi ou a krwar in mor en sel kou. Premye fwa nou ganny nou par anba 50%. E son aswar mon'n fer bokou refleksyon. E an menm tan, ou konnen, ou get lo figir ou bann dimoun ki ti lo komite, ou kapab santi ki zot pe santi. E mon ti pran sa desizyon an diskisyon avek mon madanm ki be ankor la, i annan dimoun lo komite, enn ki an partikilye mon mazin byen, se i apel Josette Isaac. I en aktivis US. Me li ti dir mwan poudir, be zot ti apel mwan chairman. Li dir, "Chairman, akoz ou pa reste, ou a donn nou en koudmen?" Be mon ti deside pou mwan reste e donn en koudmen pou al dan dezyenm round. Kot la mon ti demann parti pou donn mwan pozisyon pou ansarz sa kanpanny lo teren. E sa pti lespas letan ki ti donnen pou nou fer kanpanny, parey mon dir, ti vreman, mon ti bezwen fer travay avek komite, me ziska tar dan lannwit. Me sa ki mon apresye se ki rezilta li ti koz pou li menm. E ankor enn fwa, mon pou senserman remersi sa bann dimoun ki'n travay akote mwan lo komite. E an menm tan, pep Grand Anse Mahé ki sa lepok zot ti ankor krwar dan mwan. Zot ti ankor krwar dan mwan. E eleksyon prezidansyel second round ti pase, rezilta Grand Anse ti pas par lao 50%. Be epi son Dimans, mon ti retourn Lenn. Be ti pas de trwa semenn, mon kapab dir en mwan, me mon ti ganny en call ki mon ti ganny demande pou retournen, pou vin debout Grand Anse Mahé, akoz zot ti krwar poudir be mon sa dimoun ki meyer pou kapab ranport sa eleksyon Lasanble Nasyonal pou distrik Grand Anse Mahé, baze lo rezilta prezidansyel. Me mon pa ti pran bokou letan pou mwan pran en desizyon, akoz konnen mon ti lwayal anver parti, e mon ti anvi konmsi donn koudmen pou kapab ede ki gouvernman i kapab annan sa sipor mazorite dan Lasanble. E mon ti dir zot, wi, mon ava vini. Well, mon ti'n oubliy tou mon plan personnel sa lepok la, mon ti desann. Me mon kontan ki mon ti reisi kapab ranport laviktwar. Be la ankor, parey mon dir ou, mon laviktwar i pa zis mwan, me ti annan en lekip determinen par deryer mwan. E nou ti fer en travay ki nou pa ti swivre direktiv, fer kanpanny parey parti ti anvi nou fer. Akoz letan ou konn ou teren, ou konn ou dimoun, e ou vwar ki bor ou bezwen met bann latansyon. Me sa in ed mwan en bon pe, akoz i annan en dimoun ki mon ti ganny en pti pe konsey avek, byen, byen lontan, me sa dimoun in mor, sa se Prezidan France Albert René, ki mon respe en kantite. Menm si ozordi i annan ta keksoz ki pe sorti, me li en dimoun konmsi ki in gid mwan pour mwan kapab devlope konman sa politisyen ki mon ete ozordi. Mon annan gran respe pour li. Lasanble in termin son manda en an avan, annefe, in ganny dizourd. Ou lopinyon lo la, konman en manm Lasanble, ki ou panse lo la? OK. Clive, i annan en ta keksoz ki petet mon santi ozordi dimoun, well, sitwayen pa pe reflesir lo la. Me en keksoz ki mwan, konman en politisyen, mon'n vwar ki sa konstitisyon ki pe gid nou ozordi, i en konstitisyon letan ti ganny fer, ti annan an zeneral lide de gran parti. Sa se SPUP, SPPF avek DP. E ou vwar ladan ki ozordi, dan letap devlopman kot nou'n arive, i annan bokou keksoz ki ozordi i merit ganny revwar. E annefe, menm dan Lasanble, mon'n deza toultan mansyonnen dan mon diskour ki nou bezwen revwar nou konstitisyon. Me parey ou konnen, i annan en komisyon review konstitisyon. Zot in fer serten travay. Me Lasanble li menm li, mon panse i en pti pe, mon pa pou dir fot lo nou par, me avek bokou travay ki sa sizyenm Lasanble in annan pour fer. Mon pou et onnet avek ou, mon'n konmans en bout dan parti inik, People's Assembly, e apre dan miltipartis ziska la. Mon santi pour dir sa sizyenm Lasanble in fer en enormeman travay. Bokou plis ki... Wi, e ou'n travay anba presyon, me in annan bokou size vitman ki'n vin devan ou pour deal avek, me selman nou pa'n vreman met en pe latansyon lo revi konstitisyon. Ti annan en rapor ki'n ganny fer, me nou pa'n vreman al dan sa rapor pour vwar e petet propoz bann mosyon, an menm tan propoz bann lamannman. E ou vwar pour dir dan Konstitisyon osi, zot mete ki i annan serten parti ki ou bezwen de tyer manm Lasanble pour fer li pase. E enn, sa se sa lartik 110 ki Prezidan in servi pour dizourd Lasanble. Me si ou pran sa, li menm li sa lartik 110, i vre ki lartik 110 i donn pouvwar Prezidan pour dizourd Lasanble. Me anba public interest, ouswa lentere nasyonal, i pa vreman kalifye sa public interest pour dir be vre, la i annan en sitiyasyon ki nou kapab dir wi, sa i en sitiyasyon mazer ki merit annan en disolisyon Lasanble. So sa la, i annan en gro question mark lo la. Ou trouve? E prezan, get moman ki sa disolisyon in arive. OK? Si ou analiz en pti pe, parey ou konnen, ti annan bokou presyon par Lasanble pour demann Egzekitif pour fourni serten bann lenformasyon. Lenformasyon, wi. Menm ti annan de trwa mosyon osi anndan ki ler ou regard size sa bann mosyon ki ti annan, i ti pou annan en lenpak lo serten polisi ouswa fason fer gouvernman. Me letan ou vwar pour dir bann minis, letan zot pe vin dan Lasanble osi, baze lo swe pep deor ouswa serten sekter dan lasosyete, zot demann, zot konsern, me ou vwar pour dir lenformasyon ki ou pe gannyen, mwan konman en manm Lasanble, fransman dir ou, mon pa'n apresye bann repons ki bann minis zot in vin donnen. E prezan mazin ou pour dir sa group dimoun deor la pe ganny afekte, ouswa sa endividi ki pe monte desann, e ou vwar pour dir Egzekitif pe tarde pour pran bann desizyon pour enplimant bann proze ouswa serten bann servis sipoze donnen. Me ou vwar ki lafason sa in ganny fer, sirtou la dan dernyen sesyon Lasanble kot Minis Finans in vini, annan serten kestyon ki'n ganny demande, me i pa'n kapab fourni serten lenformasyon. E Minis Lafanmir osi ti dir poudir i annan serten lamannman ki pou propoze ki'n zanmen in fer, ki ou vwar ki annan serten group dimoun pe ganny afekte, sirtou kote konsernan repeyman zot bann loan lakaz dan sa sitiasyon COVID. Me nou'n servi COVID dan serten lenstans pour konman en leskiz. Akoz si ou get byen, byen oparavan, letan COVID pa ti ankor arive, nou ti annan tou sa sans e sa letan pour nou kapab fer keksoz bouze. Me pour en rezon ou en lot, i pa'n arive. Me la pour pran sa desizyon, dan sa moman la, kot nou ti pe rod lenformasyon anver sa 1.2 bilyon ki Lasanble in vote pour donn Egzekitif pour zot kapab asiste, pour kapab ed bann dimoun pour kapab repran zot lavi. Me ou vwar ki la, letan Lasanble in dizourd, kestyon se lekel ki zet en lizye lo Egzekitif pour vwar si vreman zot pe servi larzan Leta parey ti devret ganny servi. So ou pou annan en lespas letan la, depi ler Lasanble in ganny dizourd ziska eleksyon, vreman konmsi ou demann ou lekor, avek leksperyans ou'n gannyen, ki pou arive e ki fason fon piblik pou ganny zere. An menm tan, pa zis sa, ou vwar poudir petet sa ti en stratezi byen kalkile. Wi. Me parey mon dir ou, se ki mon, konmsi pour mwan, petet enn sa lartik petet dan lavenir bezwen ganny revwar. Parmi lezot lartik ki parey mon dir ou i enportan. Sinon, i donn serten brans gouvernans lavantaz. Lavantaz pour li kapab fer en ta keksoz. Me pa oubliye, Konstitisyon i eksplik byen bann diferan brans gouvernans ki fason zot sipoze travay. Me i ti enteresan letan Egzekitif ti anmenn Parlman ankour, me rezilta ti dir pour li menm. Akoz sakenn ti pe swiv son pozisyon. Ti napa enn ti ganny rezon. Msye William, mersi bokou pour sa letan. Mon konnen poudir pou en kanpanny vreman enteresan pour ou, lefe ki ou'n sanz kote. Mon swet ou tou le meyer dan ou kanpanny. Mon ti a kontan sa moman la, lefe ki nou pe al termin nou konversasyon, e ankor enn fwa, Clive, mon ti a kontan remersi tou bann rezidan Grand Anse Mahé, tou bann ki pandan sa bann moman ki mon ti pas atraver sa bann difikilte, zot in kontinyelman siport mwan, bann ki'n anvoy teks, bann ki'n telefonnen, e la osi pour bann ki mon'n pran sa desizyon, mon'n fer mon pozisyon kler, akoz Clive, mon'n toultan, letan mon ti retournen, krwar poudir mon bezwen revwar mon fason fer politik, mon bezwen pran bann pozisyon. E sa mon'n dir bann dimoun, petet i annan pa ti pe pran mwan o serye, me mon'n pran bann pozisyon, mon'n montre poudir mon ti pe mean ki mon ti a pe dir. So, mon ti a kontan remersi tou mon bann dimoun dan Grand Anse Mahé ki'n apiy mwan. E bann ki, malgre ki mon'n pran sa desizyon, zot ankor krwar dan mwan. E mon anvi dir zot poudir mon pe vin debout ankor dan eleksyon. E mon lentansyon se travay pour tou dimoun. E parey dan lepase mon'n fer, mon pa krwar poudir mon devret pa get sa bann ki lo lot kote, US, menm si la mon pe al dan LDS, akoz pour mwan se lentere distrik e lentere nasyonal ki konte. E an menm tan, mon ti a kontan remersi Bondye akoz, Clive, pour dir ou konmsi mon vreman krwar dan mon Bondye. Tou zonm i annan son bann febles, me selman mon vreman krwar dan mon Bondye. Si Bondye pa ti dan mon kote, petet mon pa ti pou la. Ankor enn fwa, mersi. Vwala, se avek sa mesaz sorti kot Msye Waven William, kandida ki pou al debout dan eleksyon distrik pour Grand Anse Mahé, ki nou termin la ozordi. Mersi bokou pour vin gade. A la prosenn fwa.